اندر گٔے واریاہ کیس، واریاہ حٲدثات، یتھ نہٕ مےٚ گواہی ضرورت تۄہہِ برونٛہہ کنہِ چھِ کینٛہہ، تُہۍ چھِو سٲری تَمِکۍ گواہ۔ بچہِ دیُت اللہ تعالیٰ ہن سانہِ أکِس بیٚنہِ، أکِس ہمشیرس، 50,000 رۄپین ژھُنُن کٕنِتھ۔ کٕنان چھا؟ بیٚیہِ چھُ ہٮ۪نہٕ وول تھاوان لیکھِتھ، دوٚپنس، "مگر أمِس سۭتۍ روزی نہٕ ژےٚ رِشتہٕ، نہ زانو، نہ زانو۔" تُہۍ چھِو وَنان، بَچَس تہٕ ماجہِ چھِ ہمدردی، کۄس ہمدردی چھَس؟ یَتھ حیوانیت کِس معاشرَس اندر، ییٚتہِ اِنسٲنیت ناپید چھِ گٔمٕژ۔ یہِ چھےٚ کَتھ شرمہِ ہِنٛز، یِمَن کَرٕ ہا نہٕ بہٕ اوکُن اِشارٕ، مگر تُہٕنٛدِس ذہنَس منٛز ما وۄتھِ ہے، یہِ ہسا چھُ ماجہِ تہٕ بَچہٕ سُنٛد یہِ ہسا یہِ رِشتہٕ۔ اَتہِ ہسا چھِ ویسے ہمدردی۔ یَتھ معاشرَس سۄ ہمدردی تہِ ختم گٔمٕژ۔ بچہِ آیہِ زِندَے، یپٲرۍ زاے ماجہِ، اسہِ لٔبۍ ڈسٹ بینن اندر تِم۔ یتھ معاشرس منٛز سوشل میڈیا چھُ عام، تصویر آسنو تۄہہِ وٕچھمٕژ۔ گوٚو، یُس یہِ شفقت چھےٚ نا، یہِ چھِ سانیو دِلو منٛز رٲومٕژ۔ ییٚمِس بچہِ سٕنٛز شفقت یتھ معاشرس اندر راوِ، مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز شفقت راوِ، تتہِ روزِ ہا انسٲنیتٕچ، ہمسایہِ سٕنٛز شفقت، رشتہٕ دار سٕنٛز شفقت، دوستہٕ سٕنٛز شفقت؟ یہِ آسہِ حیوانن ہُنٛد معاشرٕ۔ بیاکھ اکھ طبقہٕ چھُ سٲنِس معاشرس اندر۔ فلاں دارالعلوم وٲلۍ تِمے رٹان چھِ قربان۔ وۄنۍ ہے، چھِنا صلاح، وۄنۍ کتھ چھےٚ یہِ، یۄس یہِ مٮ۪نٛگہٕ دگ مٔلۍ رۄپیس 10,000 کران تِمنٕے حوالہٕ۔ تِمن دارالعلوم والٮ۪ن تہِ چھِ أسۍ ونان، تُہۍ چھِو رٕژٕ کامہِ کران، بچہِ چھِوکھ پرناوان، تربیت چھِو دِوان، مگر یہِ ما تا کٔرۍتو، یہِ ما کٔرۍتو، تُہۍ حض چھِو یِمن سُنتن جنازٕ پران۔ کٲنٛسہِ ما آسہِ ہا جُرت تہٕ غٲرت، دَپہِ ہا، "بہٕ ہا کرٕ بہٕ قربان"، مگر ژےٚ تھٲوتھس وَتھ کھُلٲوِتھ۔ پتہٕ چھِ حدیث ونان، ہے، وکالت چھِ جٲیز۔ وکالت کیٛاہ چھِ جٲیز؟ شریعتس اندر چھےٚ وکالت صحیح۔ شخص چھُ حجس درٛامُت، أمِس چھُ سقط، یہِ چھُ حجس درٛامُت۔ بُڈٕ چھُ، بُزرگ چھُ، بیمار چھُ، یہِ چھُنہٕ رمی جمرات ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ۔ ہے، یہِ شیطان مارا، دپان چھِ، "بیٛاکھ حٲج صٲب مارِ، گۄڈٕ مٲرِن پنُن پتہٕ سُہ، پتہٕ مارِ چٲنۍ۔" شخص چھُنہٕ حج ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ، یہِ چھُ کٲنٛسہِ دپان، "میانہِ بدل کر۔" مگر سُہ شخص یُس گۄڈٕ پنُن حج آسہِ کوٚرمُت۔ أمِس ہے بوے چھُ گرس اندر، رشتہٕ دار چھُس، ہمساے چھُس، یہِ چھُ بِچارٕ کُنہِ جایہِ سفرس منٛز، ہسپتالس اندر چھُ پھسیومُت۔ ہے، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ وکالت جٲیز، مگر کٔمِس؟ پننِس بٲیِس بنایہِ، ہمسایس بنایہِ، دارالعلومس کیٛاہ اتھ سۭتۍ؟ امہِ سۭتۍ میلیو لوٗکن بہانہٕ۔ تۄہہِ آسیو نیت رٕژ، أسۍ چھِنہٕ نیتن پٮ۪ٹھ حملہٕ کران۔ مگر اکھ وقت ووت، ییٚتہِ چھِ واریاہ ونان، "اسہِ نہ حض پَیی، پاپہٕ دِوان کتھ تام دارالعلومس، پتہٕ چھِ أسۍ مازس 2-3 کِلوٗ گرٕ واتان۔" اگر اکہِ چکرٕ ننیو حضرت ہاجرس آب نہ چھُنہٕ ییٚتہِ، یہِ ستھ چکر کیازِ؟ دوٚیمِس چکرس کیٛاہ قۭمتھ؟ ترٛیٚیمِس، پٲنٛژمِس، ستمِس؟ دپان، یہِ ہسا گٔے ہمدردی أکِس مٲلِس ماجہِ اولادس سۭتۍ۔ چھِنہ بسا اوقات آسان، بچہِ آسان نٮ۪بر، حالت گژھان خراب، موج آسان أنٛدرٕ کنہِ برانٛدس پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ موجی برانٛدس پٮ۪ٹھ کہِ بچہِ چھُنہ نٮ۪بر، دوٚپُس، "ہتا ییٚلہِ دروازٕ پٮ۪ٹھ واتہِ، سُہ روزِ ہا نٮ۪برٕ کنہِ، سُہ اژِ نہ؟" دوٚپُس، "نہ، قرار چھُم نہٕ لگان کینٛہہ۔" برابر بیٚہہِ برانٛدسٕے پٮ۪ٹھ۔ اگر راتھ لگٮ۪س، راتس چھُنہٕ آسان تٔمِس آرامٕے، بیڈ پٮ۪ٹھ روزِ کھڑا، کچنس منٛز بیٚہہِ، کیازِ اولاد سُنٛد دود چھُ یِہوٚے آسان۔ دپان، امی دردِ کرنو اکہِ بدل ستھ چکر حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ تمام تعریف، حمد و ثنا، شکر و سپاس تٔمِس وحدہ لا شریکس کُن، ییٚمۍ اَسہِ نعمتِ اسلام اور نعمتِ اسلام تہٕ ایمان سۭتۍ سرفراز فرمٲے۔ الحمدللہ۔ شکر و ثنا تٔمِس خالقِ کائناتس کُن، ییٚمۍ اَسہِ پٮ۪ٹھ پنُن رحم و کرم فرمو۔ سانہِ رشد و رہنمٲیی خٲطرٕ کوٚرُن پننہِ ٲخری کتاب قرآن مجیدُک نزول پننِس ٲخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛدِس مبارک ذاتس پٮ۪ٹھ۔ حمد و شکر تٔمِس ذاتِ ذوالجلالس کُن، ییٚمۍ مختلف زمانن واریاہن اوقاتن پٮ۪ٹھ فضیلت عطا فرمو۔ ییٚمۍ بعض مقاماتن خصوٗصی فضیلت دُنیہکِس تمام سر زمینس پٮ۪ٹھ فرمو۔ شکر و ثنا تٔمِس ذاتِ ذوالجلالس کُن، ییٚمہِ کائناتس اندر انسانن تھٲو انسانس پٮ۪ٹھ فوقیت۔ رب سُنٛد نظام، تاکہ اکھ خالقِ کائنات سُنٛد بندٕ تُلہِ فٲیدٕ یِمن لمحاتن تہٕ یِمن مقاماتن پٮ۪ٹھ حٲضری ہُنٛد۔ اللہ تعالیٰ سُنٛد نظام چھُ، تٔمۍ بخش بعض مخلوقاتن، بعض انسانن، کائنات کٮ۪ن انسانن پٮ۪ٹھ فضیلت۔ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلامن چھِ پن تمام کائنات کٮ۪ن لوٗکن پٮ۪ٹھ فضیلت۔ اولو العزم پیغمبرن چھِ تمام انبیاءن پٮ۪ٹھ فضیلت۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن چھِ تمام انبیاءن تہٕ پیغمبرن پٮ۪ٹھ فضیلت۔ رب سُنٛد نظام چھُ، خالقِ کائناتن چھِ کائنات کٮ۪ن بعض مقاماتن، زمین کٮ۪ن ٹُکرن خاص فضیلت عطا فرمٲومٕژ پوٗرٕ کائنات کِس سر زمینس پٮ۪ٹھ۔ مسجد اگر لکرِ ٹُکرن ہٕنٛز بٔنِتھ آسہِ اور وگٕے آسن بۄنہٕ کنہِ بِچھٲیِتھ، اتھ چھو بادشاہ سٕنٛدِس محلس پٮ۪ٹھ فضیلت۔ کائنات کٮ۪ن بعض مقاماتن، ییٚلہِ تُہۍ مسجد اقصیُک ناو بوٗزِو، مسجد نبویُک ناو بوٗزِو، کائنات کِس یَتھ سرِ زمینس پٮ۪ٹھ چھےٚ یِمن مقاماتن خالقِ کائناتن فضیلت بخشمٕژ۔ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ مکہ مکرمُک تہٕ حرمِ مکیُک ناو بوزان چھِ، اتھ ٹُکرس چھےٚ خالقِ کائناتن پوٗرٕ کائنات کِس یَتھ سرِ زمینس پٮ۪ٹھ فضیلت عطا کٔرمٕژ۔ مگر فٲیدٕ چھُ بُنیٲدی بندس، اتھ زمین کِس ٹُکرس پٮ۪ٹھ واتن وٲلِس۔ کائنات چہِ کُنہِ جامع مسجد اندر پرکھ نماز تہٕ نمازٕے پٔرٕتھ، مگر اتھ ٹُکرس پٮ۪ٹھ ووتُکھ، زن پوٚرُتھ 1 لچھ نماز۔ فضیلت بخشن وول قادرِ مطلق ذاتِ ذوالجلال۔ خالقِ کائناتن چھےٚ بعض اوقاتن فضیلت عطا فرمٲومٕژ اوقاتن پٮ۪ٹھ۔ جمعہس چھےٚ فضیلت باقین دۄہن پٮ۪ٹھ۔ ماہِ رمضانس چھےٚ ربن عظمت عطا کٔرمٕژ باقین 11 رٮ۪تن پٮ۪ٹھ، تاکہ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ماہِ رمضانُک موسم، یہِ وقت لبہِ، امیُک فٲیدٕ تُلہِ کائناتس اندر روزن وول یہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد غلام تہٕ بندٕ۔ الا بعض تِم موسم تہٕ اوقات چھِ، یِمن فضیلت عطا کٔرمٕژ چھِ اللہ تعالیٰ ہن، لیکن مشکل چھُ اکھ أکِس پٮ۪ٹھ فضیلت دِنۍ۔ اوے چھِ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہس واریاہ تِم سوال آمٕتۍ برونٛہہ کنہِ تھاونہٕ کہ زٕ مقام چھِ، زٕ اوقات چھِ، یِمن دۄنوٕنی فضیلت عطا کٔرمٕژ چھِ اللہ تعالیٰ، یا زٕ شخص چھِ، دۄنوٕنی چھِ اللہ تعالیٰ ہن فضیلت عطا کٔرمٕژ۔ کٔمِس دِمو کٔمِس پٮ۪ٹھ فضیلت؟ یہِ چھِ بعض گِنے چُنے مسائل، مثال، اکھ مسلہٕ چھُ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ پیش آمُت کرنہٕ۔ فضیلت چھےٚ ثٲبت حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ متعدد احادیث، یِمن سۭتۍ خاص لگاو اوس محمد رسول اللہ۔ بیٚیہِ طرفہٕ چھِ واریاہ نصوص لبان، یِمن اندر فضیلت چھےٚ حٲصِل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ کٔمِس دِمو کٔمِس پٮ۪ٹھ فضیلت؟ ییٚلہِ خانہ کعبٕچ کتھ کرو، کائنات چٮ۪ن تمام مساجدن پٮ۪ٹھ فضیلت، فٲصلہٕ کُن کتھ۔ ییٚلہِ رٮ۪تن پٮ۪ٹھ أسۍ بحث کرو، ماہِ رمضانس فضیلت بغٲر بحث۔ ابن تیمیہ ٲسۍ فرماوان رحمۃ اللہ علیہ، فرمان ٲسۍ، اسلام چھُ تیٚلہِ دۄن پیٖرڈن اندر گُزریومُت، مرحلن اندر۔ اکھ مرحلہٕ گوٚو ییٚمہِ ساتہٕ مکہ چہِ زندگی اوس گُزاران محمد رسول اللہ، ییٚتہِ انتہٲیی مشکلات، مصائب ٲسۍ۔ تِمن مشکلاتن تہٕ مصائبن اندر چھُ ساتھ دیُتمُت، حمایت کٔرمٕژ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ۔ یہِ حصہٕ چھُنہٕ حضرت عائشہ حٲصِل کینٛہہ۔ لیکن ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ ہجرتُک، مدینُک وقت وٲتِو، وحیُک علم چھُ حٲصِل کوٚرمُت حضرت عائشہ صدیقہ ہن، یہِ فضیلت چھَنہٕ حضرت خدیجہ ہس کینٛہہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تِمو مسائلو اندرٕ چھُ اکھ مسلہٕ ابن تیمیہس آمُت پیش کرنہٕ رحمۃ اللہ علیہ۔ فضیلت چھےٚ ثٲبت ماہِ رمضان کِس ٲخری عشرس، ٲخری 10 دۄہن۔ بیٚیہِ طرفہٕ چھِ فضیلت حٲصِل ذوالحجہ کٮ۪ن گۄڈنِکٮ۪ن 10 دۄہن۔ ہُتٮ۪ن تہِ چھِ دلائل موجود اور یِمن ایامن متعلق تہِ چھِ دلائل موجود۔ امام صٲب، کمن 10 دۄہن دِمو 10 دۄہن پٮ۪ٹھ فضیلت؟ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ٲسۍ فرماوان، أيام عشر ذي الحجة أفضل من أيام العشر من رمضان، وليالي العشر الأواخر من رمضان افضل من ذی الحجہ۔ فرمووُکھ، اگر تُہۍ رٲژن ہُنٛد حساب کٔرِو، رٲژن ہٕنٛز فضیلت تلاش کٔرِو، تیٚلہِ چھےٚ ماہِ رمضان چٮ۪ن رٲژن فضیلت۔ اگر دۄہن ہٕنٛز فضیلت تلاش کٔرِو، تیٚلہِ چھےٚ ذوالحجہ کٮ۪ن گۄڈٕنِکٮ۪ن 10 دۄہن فضیلت۔ وۄنۍ افضل ترین چھےٚ رٲژ کۄم؟ ماہِ رمضان چہِ رٲژ، ٲخری عشرٕچ۔ اگر افضل ترین دۄہ وٕچھو، تِم چھِ ذوالحجہٕکۍ تِم دۄہ یِم أسۍ آز گُزاران۔ یتھ متعلق بیان کوٚر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمو کہ صحابو، یہِ ہسا یہِ ذوالحجُک گۄڈنیُک عشرہ چھُ، گۄڈنِکۍ 10 دۄہ چھِ۔ کائناتس اندر ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ عمل کٔرِو، یہِ چھِ أسۍ دۄہٕچ کتھ وۄنۍ کران۔ کائنات کٮ۪ن اوقاتن اندر چھِ افضل ترین عبادت سۄ، یۄس ذوالحجہ کٮ۪ن گۄڈنِکٮ۪ن 10 دۄہن ادا یی کرنہٕ۔ صحابو کوٚر سوال، یا رسول اللہ، ولا الجہاد؟ فرمایا، یہِ حض چھےٚ دۄہن ہٕنٛز عبادت ذوالحجہ کٮ۪ن، مگر اگر کانٛہہ یِمنٕے دۄہن جہادس نیرِ، یا رۄبہٕ سٕنٛدِ وتہِ نیرِ، سُہ چھُنا تمہِ کھۄتہٕ تہِ فضیلت وول؟ فرق نہ۔ الا اگر کانٛہہ شخص چھُ، رجل خرج یخاطر بنفسه وماله فلم یرجع بشيء۔ اہن، سُہ مجاہدہ چھُ بہتر أمِس شخص سٕنٛدِ خٲطرٕ، یُس رۄب سٕنٛدِ وتہِ پنُن زُو ہٮ۪تھ تہِ درٛاو اور پنُن مال ہٮ۪تھ تہِ درٛاو، مگر نہ آس مال واپس، نہ آس جان واپس۔ اوے ٲسۍ ائمہ، امام، بلکہ ییٚمہِ حدیثُک راوی یُس مےٚ تۄہہِ ذکر کوٚر، سُہ چھُ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہِ راوی چھُ اَمہِ حدیثُک حضرت سعید ابن جبیر رحمۃ اللہ علیہ۔ فرماوان ٲسۍ کہِ، سعید بن جبیر فرماوان ٲسۍ کہِ رحمۃ اللہ علیہ، لا تطفئوا سرجکم لیالی العشر، کنایة عن القراءة والقیام۔ آ گٔے دۄہن ہٕنٛز عبادت۔ فرماوان ٲسۍ لوٗکو، یِنہ راتس ٲسِو پنٕنۍ ژٲنٛگۍ ژھٮ۪تہٕ کران۔ راتس ٲسۍزیو نماز پران، بیٚیہِ ٲسۍزیو قرآن مجیدٕچ تلاوت کران۔ یِمن 10 دۄہن متعلق چھِ علماء لیکھان، کائناتچہِ اہم ترین عبادت چھِ یِمن 10 دۄہن جمع گژھان۔ اکھ گٔے فرض نماز، بیٚیہِ چھِ کثرت سان لوٗکھ نفل پران۔ کانٛہہ دی زکوٰۃ نہ، کثرت سان چھِ صدقہٕ خٲرات کران۔ یِمن 10 دۄہن اندر چھُ قربان اکھ مسلمان کران۔ یِمن 10 دۄہن اندر چھُ کثرت سان انسان تکبیرات پران۔ یِمن 10 دۄہن اندر چھُ اکھ مخصوص بٔڑ اکھ حٲضری پننیو پننیو مُلکو منٛز نیران اور مکہ مکرمس اندر جمع گژھان۔ یہِ فضیلت چھےٚ یِمن 10 دۄہن، یہِ چھنہٕ کُنہِ تہِ وقتس ؤری کِس ؤریس۔ حجٕچ کتھ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ بوٗزِو، آز آسن لچھِ بٔدۍ لُکھ وۄنۍ آز جمع گٔمٕتۍ مکہ مکرمس منٛز، یِمن یِمن اللہ تعالیٰ ہن ناو درج اوس کوٚرمُت تقدیٖرس اندر، دُنیہکیو کوٗنو کوٗنو پٮ۪ٹھ جمع۔ ییٚلہِ خالقِ کائنات امیُک تذکر کران چھُ، اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، کھڑا گژھ، ایستاد گژھ، لوٗکن دِ ناد حجُک۔ اکثر مفسرینو چھُ لیوٚکھمُت کہِ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام لوٚگ وننہِ، اے خالقِ کائنات، یہِ آلَو کٔمِس دِمہٕ بہٕ؟ یتھ مکہ مکرمس اندر چھُنہٕ روزانٕے کانٛہہ۔ یہِ آلَو کوٚت واتہِ، میٲنۍ آواز، انسان سٕنٛز آواز؟ فرموس، علیک الاذان۔ ابراہیم، چٲنۍ ذمہٕ دٲری چھےٚ ناد دیُن۔ وعلی البلاغ، ییٚمۍ ژےٚ اجازت دیُتُے تہٕ حکم کوٚرُے ناد دِنُک، قبولیت چھےٚ تٔمۍ سٕنٛز کٲم۔ اتہِ اوس لۄکُٹ مۄکُٹ خاندان، اکھ اوس حضرت ابراہیم علیہ السلام، بیٚیہِ ٲسٕس ہاجرہ علیہ السلام، بیٚیہِ اوس حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ زندگی اندر چھُ زبردست سبق أکِس بندس۔ ژٕ بٔنۍزِ رۄب سٕنٛدِ حکمُک وفادار۔ پتہٕ ٲسۍزِ نہٕ وٕچھان کہِ وسٲیِل چھا کِنہٕ نہ، وتھ نیریا کِنہٕ نہ۔ وتھ کڑن وول چھُ ذاتِ ذوالجلال۔ وسٲیِل پٲدٕ کرن وول چھُ خالقِ کائنات۔ ژٕ بن رب سٕنٛدِ حکمُک وفادار۔ یِمن دۄہن چھُ اَسہِ یی ہیٚچھُن۔ رب سٕنٛدِ حکمُک بن وفادار۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامس آو وننہٕ، ژٕ دِ آذان، ژٕ دِ بانگ حجٕچ۔ اے ابراہیم، پیدل انوکھ أسۍ لُکھ، سوارٮ۪ن پٮ۪ٹھ انوکھ أسۍ لُکھ، بیٚیہِ انوکھ کائنات کہِ کوٗنہٕ کوٗنہٕ پٮ۪ٹھ سۄمبرٲیِتھ أسۍ یور لُکھ۔ از کوتاہ زمانہٕ گُزریو، تقریباً چھِ 30 پٮ۪ٹھ 40 لچھ لُکھ گژھان مکہ مکرمس منٛز جمع۔ بانگ چھِ أکۍ شخصن دِژمٕژ، قبولیت بخشن وول چھُ ذاتِ ذوالجلال۔ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ۔ قرآن چھُ وَنان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اَسہِ حظ ووٚن تَمی ساتہٕ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامس، أسۍ اَنو دُنیہکیو کوٗنو کوٗنو پٮ۪ٹھٕ بیت اللہ چہِ زیارت کرنہِ، حج کرنہٕ خٲطرٕ۔ ژٕ دِ بانگ۔ بیٚیہِ چھُ اَسہِ وعدٕ کوٚرمُت یِمن، تاکہِ ییٚمہِ ساتہٕ یِم مکہ مکرمہ واتن، یِم کرن پننیو چشمو سۭتۍ نظارٕ۔ یا سبحان اللہ۔ لِيَشْهَدُوا، پننیو چشمو سۭتۍ کرن یِم نظارٕ۔ مکہ مکرمس اندر یِم خالقِ کائناتن توحید چہِ نشٲنی ترٛایمٕژ۔ توحید چہِ نشٲنی۔ اکھ نشٲنی کرو از یتھ درسس اندر أسۍ ذکر۔ اور ییٚتہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ شخصس یہِ درس چھُ، مگر بالخصوص یِم یتھ مسجد اندر نوجوان بِہِتھ چھِ، تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ درس۔ عراقس اندر اوس حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام توحیدٕچ کٲم کران، توحیدٕچ دعوت دِوان، مگر قوم درٛاو منکر، ملکُک قوت گوٚو مخالف۔ نوک یُس یہِ معبودانِ باطلن خلاف آواز بلند کٔرِتھ، أمِس متعلق کرو اکُے فٲصلہٕ أسۍ۔ اَسہِ چھُنہٕ یہِ شخصٕے یوت مارُن، بلکہِ یِنہٕ واجٮ۪ن نسلن تہِ گژھِ عبرت روزٕنۍ۔ زیُن کٔرِو جمع، أسۍ زالون زِندٕ یہِ نارس اندر۔ یا سبحان اللہ۔ قرآن پڑھ لیجیے۔ اَمہِ پتہٕ آو، یہِ ہسا چھُ کائناتُک فٲصلہٕ، ملکہٕ کِس بادشاہ سُنٛد فٲصلہٕ۔ اتھ ہسا چھُ عوامُک سپورٹ حٲصِل، مگر نفر چھُ کُنُے زوٚن کھڑا۔ نار آو زالنہٕ اور دوٚپُکھ، نارس کٔرِوُن حوالہٕ۔ یتھ حمایت آسہِ دُنیاہٕچ، یتھ قوت آسہِ سۭتۍ، مگر اکہِ طرفہٕ قوت، بیٚیہِ طرفہٕ آسہِ احکم الحاکمین۔ رب آن فرماوان، "قلنا يا نار كوني۔" اَسہِ ہسا کوٚر حکم اتھ نارس، اے نارٕ، يا نار كوني بردا۔ نارو، سرد سپد۔ وسلاما على إبراهيم۔ نارس چھےٚ فطرت زالنٕچ، مگر یُس ژےٚ قوت اَسہِ عطا کوٚرمُت چھُے، از کرو سُے سلب ژےٚ أسۍ۔ چٲنۍ فطرت چھےٚ زالُن، مگر یہِ فطرتُک سودا ژھٕنو از ختم أسۍ کٔرِتھ۔ ژےٚ ہسا چھے وٕنکٮ۪ن حمایت کرٕنۍ أکِس جانس، ییٚمۍ سٕنٛدِ زِندٕ روزنُک فٲصلہٕ کوٚرمُت چھُ کٔمۍ؟ ذاتِ پاکہِ حضرتِ، قوت اکہِ طرفہٕ، ذاتِ ذوالجلال سُنٛد حکم اکہِ طرفہٕ۔ اتھ تاریخس اندر گژھو نہٕ، امہِ پتہٕ دوٚپُس، "اے ابراہیم، نیر وۄنۍ ییٚمہِ قومہٕ منٛز۔ یِمن پوٚرُتھ ژےٚ واریاہ توحید، یہِ شرک و کفر ژوٚل نہٕ یتھ علاقس۔ پیغمبر ہسا شوٗبہِ نہٕ وۄنۍ ییٚتہِ کینٛہہ۔" اگر تُہۍ ہسٹری پٔرِو، یہِ چھُ بڑٕ ڈیولپ علاقہٕ اوسمُت عراق، ہر لحاظ، سیٲسی لحاظہٕ، قوتی لحاظ، اقتصٲدی لحاظہٕ، مگر توحید مون نہٕ، ابراہیم تہِ درٛاو اَتہِ۔ یہِ چھُ زبردست دۄیہِ درس، یِمن کالنین منٛز تُہۍ بسان چھِو، تتہِ چھنہٕ مسجدٕے آسان۔ ییٚلہِ کُنہِ جایہِ بسنہِ گژھان، گۄڈٕ ٲسۍ کران مسجدِ ہُنٛد تلاش۔ تِکیٛازِ اگر بہٕ ؤرین 50 30 روزٕ، امہِ پتہٕ روزِ میون اہل و عیال، یِم ما گژھن باجماعت سجدٕ نِش محروم اتہِ؟ خالقِ کائنات کیٛاہ رحمتٕچ نظر ترٛاوِ اتھ علاقس، ییٚتہِ نہٕ مسجدٕے آباد آسہِ، ییٚتہِ نہٕ مسجد آسہِ۔ ییٚتہِ چھِ واریاہ مسلمان وٕنکٮ۪ن، تِم چھِ سۄ علاقہٕ، سۄ کالنی آسان تلاش کران، دپان، "ہے دٔچھُن کھوفُر دیٖزیو نظر، یہِ نہٕ مسجد نزدیٖک آسیو۔" تِکیٛازِ اَتہِ چھےٚ پانٛژن وقتن بانگ گژھان، اَسہِ گژھِ آرامس منٛز ڈِسٹٔرب۔ نعوذ باللہ۔ شقاوت اور بدبختی یتھ حالس پٮ۪ٹھ واتہِ۔ اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یِم بستی نہٕ میٲنۍ وحدانیت مٲنۍ، میون توحید مون، گژھ سا ترٛاو سا یہِ بستی، نیر سا اَتہِ۔ شہرِ شام ووت، فلسطین، بعض مورخینو چھُ لیوٗکھمُت مصر۔ اَمہِ پتہٕ کٔرنَس رۄبن رہنمٲیی، دوٚپنَس، "وۄنۍ وَس سا ژٕ مکہ مکرمہ۔" مکہ مکرمہ۔ از چھُ حٲج صٲبَس یِوان وَننہٕ، "وَل سا، أسۍ ہاوَے کائنات چہِ زِندٕ نِشٲنی، مُشاہدٕ کر، پننیو چشمو وٕچھ۔" لۄکُٹ مۄکُٹ خاندان ووت مکہ مکرمہ۔ ترٛے بٲژ چھِ کُل۔ اور اَمہِ پتہٕ ترٛاو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامن پنُن یہِ شیٖر خوار بچہِ، بیٚیہِ پنٕنۍ خاتوٗن حضرت ہاجر علیہ السلام۔ دوٚپُس، "ہے، تُہۍ بِہِو یَتھ جایہِ۔" کھٔزٕر ٲسۍ کینٛہہ لۄکٕٹ ٹھیلہٕ، بیٚیہِ ٲس آبہٕ مشک۔ دوٚپنَس، "یِہوٚے چھُ تۄہہِ۔" رۄبہٕ سُنٛد حُکُم اوس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامس، نا یِم کٔرۍزٮ۪کھ اَتھ زٔمیٖنس حوالہٕ ییٚتہِ نہٕ کٕہٕنۍ بسان اوس، مگر پانہٕ ییٖزِ واپس۔ یا سبحان اللہ۔ اَتے ترٛایَن ماجہِ پتھر اور حضرت ابراہیم درٛاو واپس۔ ییٚلہِ ژٕ دَپَکھ، أسۍ چھِ مِمبرَس پٮ۪ٹھ پرٛٲنۍ ہِسٹری پھِران، سۄ چھَنہٕ مےٚ پھِرٕنۍ کینٛہہ۔ سۄ چھےٚ نوجوانَن دعوت میانہِ طرفہٕ، سۄ پٔرِو سۄ ہِسٹری پانہٕ۔ اس تاریخ کو پڑھ لیجیے آپ کہ رۄبہٕ سٕنٛدۍ وفادار چھِ خٲلی زٕ بٲژ، شیٖر خار بچہِ چھِ سۭتۍ۔ نا زٔمیٖنَس کَرَکھ حوالہٕ یِم، لیکن ابراہیم، یِنہٕ پانہٕ تَتہِ بیٚہَکھ، ژٕ یہِ واپس۔ اَسہِ چھُنہٕ مُطالبہٕ رۄبَن یہِ کوٚرمُت، ژےٚ چھُے بٲژ ترٛاوُن، تہِ چھُنہٕ رۄب وَنان۔ مگر یہِ چھُ سخت امتحان۔ اوے ٲسۍ بیان کران محمد رسول اللہ، اللہ تعالیٰ چھُ آزماوان ایٖمانہٕ مُطٲبِق۔ ییٚمِس یوٗت ایٖمان مضبوٗط آسیو، تٔمِس چھو تیٖژ آزمٲیش گژھان۔ انبیاہن ہسا توے زیادٕ آزمٲیش آسان۔ ہاجرہن ییٚمہِ ساتہٕ پنُن رفیٖق سفر، رفیٖق حیات، ییٚمۍ خاندانن مُلک ترٛوومُت، اہل عیال ترٛوومُت، رشتہٕ دٲری ترٛٲومٕژ چھےٚ، پرٛاپرٹی ترٛٲومٕژ، أمِس خاتوٗن چھُ وۄنۍ اکھ سہارٕ خاندار۔ اَمہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھان چھُ، ابراہیم چھُنہٕ اَسہِ کُن وٕچھان، یہِ چھُ واپس نیران۔ پتہٕ پتہٕ چھےٚ دوان یِہے ہاجر حضرت ابراہیمس، "اے ابراہیم، اَسہِ کَس چھُ ترٛٲیِتھ گژھان؟ بہٕ چھَس کُنۍ خاتوٗن یَتھ صحراہَس اندر، شِنیاہَس اندر، ییٚتہِ نہ کُل وۄپدان چھُ، نہ کوٚٹ تہٕ نہ آبہٕ قطرٕ چھُ موٗجوٗد۔" ابراہیم دِیے جواب، تٔمۍ دوٚپ، "خبر یہِ واپس پھیرُن تہِ ما گژھِ بے ادبی؟" کیٛاہ دیُتنَس سُہ جواب؟ حضرت ہاجرہ آو ذہنس اندر، دوٚپنَس، "آللہ امرک بہذا؟ اے ابراہیم، ژےٚ ما چھُے رۄبن یِہوٚے حُکم دیُتمُت؟" دوٚپنَس، "آ ہاجرہ، یہِ چھُے تٔمۍ سُنٛدُے حُکم۔" دوٚپنَس، "گژھ رۄبس حوالہٕ۔ اذن اللہ لا یضیعنا۔" دوٚپنَس، "ییٚمۍ ژےٚ حُکم دیُتُے، تٔمِس چھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ تہِ نظر۔ ژٕ بن رۄبہٕ سُنٛد وفادار۔ أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدِس حُکمس انتظارس۔" یا سبحان اللہ۔ اکہِ طرفہٕ چھُ شخص وفادار، بیٚیہِ طرفہٕ شہرس اندر اکھ انتظار۔ یہِ وفادٲری تہٕ انتظٲری کۭژاہ زبردست چھِ تاریخن نقل کٔرمٕژ۔ ییٚلہِ ژےٚ رۄبن حُکم دیُتمُت چھُے، گژھ رۄبہٕ سُنٛد وفادار بن۔ ییٚمہِ رۄبن ژےٚ حُکم دیُتُے اَسہِ ترٛاونٕچ، تٔمِس چھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ برابر نظر۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ ونان، مےٚ چھَنہٕ تاریخ پھِرٕنۍ وٕنکٮ۪ن۔ اَتھ خاص نۄقطس پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ تۄہہِ نوجوان یژھان واتناوٕنۍ ییٚتٮ۪ن۔ اَتھ آبہٕ ٹھیلس کوتاہ نیرِ؟ آبہٕ مشک اَتھ نیرِ کیٛاہ؟ کھٔزرٕ ٹھیلس نیرِ کیٛاہ؟ وقت ووت، یہِ گوٚو ختم سورُے۔ گوٚو، اللہ تعالیٰ ہن یِم ظٲہری علامت آسہٕ نا موٗجوٗد تھایمژٕ، ظٲہری وسائل زندگی ہٕنٛدۍ، آب تہٕ کھٔزٕر، یِم تہِ گٔے ختم۔ یا سبحان اللہ۔ اتہِ ہسا چھُ اکھ چیٖز وۄنۍ موٗجوٗد روزان، سُہ ہسا چھُ روزان توکل۔ یا سبحان، یہِ توکل ہیٚزیو۔ ییٚلہِ تاریخ أسۍ ونان چھِ نا، قرآن چھُ لیکھان زبردست توکلس پٮ۪ٹھ، بار بار توکل۔ ہے، اللہ تعالیٰ چھُ توکل کرن والٮ۪ن محبت کران۔ بندس کیٛاہ گژھِ امہِ کھۄتہٕ؟ ہے، مےٚ چھُ توکل کرُن، محبت کُس کرٮ۪م؟ ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ۔ توکل، صبر۔ دپان ہے، ییٚمۍ ابراہیمس، میٲنِس خاندارس ووٚن، یہِ ترٲیِتھ نیر، تٔمِس چھنہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ نظر بُنیٲدی۔ اَکہِ طرفہٕ چھُس ابراہیم آزماوُن، بیٚیہِ طرفہٕ چھُس اکھ خاتوٗن آزماوٕنۍ۔ اَکہِ طرفہٕ چھُ ابراہیمس امتحان، بیٚیہِ طرفہٕ چھُ ہاجرہس امتحان۔ مگر ہاجرہ سُنٛد امتحان چھُ زیادٕ سخت۔ ابراہیم چھُ پیغمبر، ابراہیم چھُ مرد، ابراہیمن چھِ دُنیا تہٕ سختی وٕچھمٕژ، ابراہیمن چھُ نار وٕچھمُت۔ مگر خاتوٗن صحراہس اندر ترٛاوٕنۍ، بیٚیہِ آسہِ أمِس شیٖر خار بچہِ، ییٚتہِ نہٕ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ، چٮ۪نہٕ خٲطرٕ آبہٕ قطرٕ تہِ آسہِ۔ یہِ چھُ خطرناک آزمٲیش۔ بندس کیٛاہ گژھِ آسُن؟ ہے، کر سا توکل، کر سا صبر۔ اوے ٲسۍ بیان کران محمد رسول اللہ، اگر توکل آسہِ نا، زٕہٕنۍ کھٮ۪کھ نہٕ حرام زندگی منٛز۔ غلط قدمٕے تُلکھ نہٕ، اگر رۄب سُنٛد غلام آسکھ واقعتاً۔ فرماوان ٲسۍ کہ اگر بندٕ توکل کرِ تٔمِس وُڑوٕنِس جانور سُنٛدُے یوت۔ یا سبحان اللہ، مفہوم چھُ حدیث۔ رۄب سُنٛد انسان، مومن، خالق کائناتس پٮ۪ٹھ ایمان تھاون وول، یہِ کرِ سا توکل أکِس وُڑوٕنِس جانور سُنٛدُے یوت توکل۔ سُہ چھُ جانور، حیوان ییٚمِس وَنان چھِ۔ یہِ ہسا چھُ صُبحس آلہِ منٛز نیران اور یَڈ چھےٚ خٲلی آسان۔ اور اَمہِ پتہٕ چھُ شامس واپس پھیران، اللہ تعالیٰ ہن چھِ أمِس یَڈ آسان بٔرِتھ۔ کیٛاہ چھُس نہٕ پرٕ باوان؟ کیٛاہ چھُس نہٕ رِزقہِ نِش محروٗم کران؟ اے بندٕ، ژےٚ چھُیا یوٗت توکل رۄبس پٮ۪ٹھ؟ اگر یُتُے توکل چھُ زندگی منٛز فٲیدٕ، ژٕ کھٮ۪کھا رُشوت، ژٕ کھٮ۪کھا حرام؟ ہرگز نہٕ۔ ژٕ کرکھے زندگی منٛز جوانا غلط وَتھ اختیار؟ ہرگز کرکھ۔ بہٕ ہسا أمۍ سٕنٛز جانور سٕنٛز مثال یاد، یۄس تمثیٖل بیان کرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صبرا چھس کران، توکل اکھ کوٚر أکۍ خاتوٗنہِ رۄبس پٮ۪ٹھ۔ رۄبہٕ، خاندار اوس یہِ اوس سہارٕ زندگی ہُنٛد، مگر ژےٚ کوٚرتھس حُکم، بہٕ گٔیس، سُہ گوٚو ترٲیِتھ، مگر توکلُک دامن تراوے نہٕ بہٕ یَلہٕ کینٛہہ، صبرُک یہِ دامن تراوے نہٕ بہٕ یَلہٕ۔ مگر اکھ کتھ چھےٚ نا، صبرس سۭتۍ گژھِ، توکلس سۭتۍ گژھِ اکھ چیٖز ضروٗری ہیٚچھُن، سۄ گٔے انسان سٕنٛز کوٗشش۔ یہِ کوٗشش کٔرِتھ دپان، یِہے کوٗشش چھِ دپان، یہِ آب تہٕ کھٔزٕر ییٚلہِ مۄکلے اور ودان پھیہ پھیہ چھُ کران اسماعیل، ماجہِ ہُنٛد یہِ دِل، ماجہِ ہُنٛد یہِ وجوٗد آسہِ لرزیومُت۔ یعنی یا چھُ موت، نتہٕ چھُ حیات، یا چھِ کشمکش۔ یہِ چھِنہٕ خاتوٗنہِ پنُن، ییٚمہِ ساتہٕ اولاد أمِس آسہِ برونٛہہ کنہِ ہسپتال کِس بیڈس پٮ۪ٹھ، چھُنہ باسان، یہِ وٕچھزِ أمۍ سُنٛد وجوٗد کیٛاہ چھُ اَمہِ ساتہٕ کران۔ بدقسمتی سبب ییٚمِس ماجہِ ہُنٛد بے وفا پتہٕ بنان چھُ انسان، تِمے لۄکچارٕکۍ دۄہ کٔرۍ زِ ہے بس یاد۔ پتہٕ ما آسان ہا موج چھم تیز، ادٕ وۄنۍ کیٛاہ گوٚو؟ مول چھُ تیز، پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ کینٛہہ لۄکچارٕکۍ تِم ایام تہِ کٔرۍ زِ ہے یاد۔ وجوٗد چھُ لرزان أمِس ماجہِ اَمہِ ساتہٕ۔ حیات تہٕ موتٕچ کشمکش چھےٚ۔ ماجہِ چھَنہٕ پَنُن اَتھِ یِوان کینٛہہ، أمِس بَچہٕ سُنٛد وَدُن چھُ اَتھِ یِوان۔ دَپان، اَمہِ پَتہٕ وٲژ کوہِ صفاہَس پٮ۪ٹھ۔ لیشہدوا منافع لهم۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ییٚلہِ حٲج صٲب گژھِ نا، اَمہِ پَتہٕ واتہِ یہِ کوٚت؟ کوہِ صفاہَس پٮ۪ٹھ۔ أسۍ وَنو یہِ ہسٹری تہٕ تاریٖخ کیٛاہ چھِ کوہِ صفاہٕچ۔ یہِ چھَنہٕ دورٕ دورٕ ویسے ہی کَرٕنۍ اِنسانَس کینٛہہ۔ کوہِ صفاہٕچ نِشٲنی چھےٚ وٕنکٮ۪ن تہِ موٗجوٗد۔ مگر کم سے کم ابراہیم سٕنٛدِ وقتہٕ کیٛاہ آسہِ ہا تَمِچ حالت؟ 1400 ؤری برونٛٹھ کیٛاہ حیثیت اَمِچ پکچر بنیٲدی؟ بلکہ یِمو 100 ؤری برونٛٹھ، 50-60 ؤری برونٛٹھ حج آسیو کوٚرمُت، تِمن وٕچھزیو تُہۍ تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ ٲس حالت۔ آز چھُ تَتہِ اے سی لٔگِتھ، یہِ چھَنہٕ تصویٖرَس منٛز ماضی ہِنٛز کینٛہہ۔ کوہِ صفاہَس پٮ۪ٹھ کھٔژ، اَمہِ پتہٕ چھُ دٔچھُن کھووُر دِوان کہِ آب یی نہ نظرِ، مگر صحراہَس اندر کَتہِ آب؟ اَتہِ آ پہاڑ تہِ کَنٮ۪ن ہِنٛدۍ، اَتہِ نہ کُل تہِ موٗجوٗد۔ دپان نسا أکِس بندس ہسا پزِ توکلس سۭتۍ کوٗشش کرٕنۍ۔ یِہے کوٗشش چھِ حضرت ہاجرہن کٔرمٕژ۔ دوٚپُن، نسا کوہِ صفا پٮ۪ٹھ وسے بہٕ بۄن۔ بچہٕ چھُ تریشہِ سۭتۍ فیہ فیہ کران، تریشہِ دام گژھِ مےٚ میلُن أمِس۔ میانٮ۪ن چشمن برونٛہہ کنہِ گژھِ نہٕ بچس زُو نیرُن یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ۔ دوان دوان چھِ واتان مروہ کِس پہاڑس پٮ۪ٹھ۔ اتھ چھِ ونان أسۍ، یا حٲج صٲب ہسا چھِ سعی کران۔ صفا مروہٕچ سعی کیٛاہ گوٚو؟ سعی گٔے کوٗشش۔ اکہِ چکرٕ چھُ سیوٚد أمِس باسان صفا پٮ۪ٹھٕ وٲتِتھ مروہ آب نہ چھُنہٕ کُنہِ جایہِ۔ یہِ ننہِ نہ اکی چکرٕ۔ ییٚلہِ انسان کُنہِ چیٖزس واتہِ پکہِ صفا پٮ۪ٹھ مروہ، آب آو چھُنہٕ کِہیٖنۍ، یہِ یی دوٚیمہِ چکرٕ تہِ یی اَتہِ۔ آب کتہِ گژھِ دوٚیمہِ چکرٕ پٲدٕ؟ مگر دپان، یہِ ہسا چھےٚ کوٗشش۔ اگر اکہِ چکرٕ ننیو حضرت ہاجرس آب نہ چھُنہٕ ییٚتہِ، یہِ ستھ چکر کیازِ؟ دوٚیمِس چکرس کیٛاہ قۭمتھ؟ ترٛیٚیمِس، پٲنٛژمِس، سٔتمِس۔ دپان، یہِ ہسا گٔے ہمدردی أکِس مٲلِس ماجہِ اولادس سۭتۍ۔ چھُنہ بسا اوقات آسان بچہِ آسان نٮ۪بر، حالت گژھان خراب، موج آسان أنٛدرٕ کنہِ برانٛدس پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ موجی برانٛدس پٮ۪ٹھ کہِ بچہِ چھُنہ نٮ۪بر، نہ سا ییٚلہِ دروازس پٮ۪ٹھ واتہِ، سُہ روزِ نٮ۪برٕ کنہِ، سُہ اژِ نہ، نہ قرار چھُنہٕ لگان کینٛہہ، برابر بیٚیہِ برانٛدسٕے پٮ۪ٹھ۔ اگر راتھ لگٮ۪س، راتس چھُنہٕ آسان تٔمِس آرامٕے، بیڈ پٮ۪ٹھ روزِ کھڑا، کچنس منٛز بیٚہہِ، کیازِ اولاد سُنٛد دود چھُ یِہوٚے آسان۔ دپان، امی دردِ کرنو اکہِ بدل ستھ چکر حضرت ہاجر علیہ السلام۔ نتہٕ چھےٚ پاے گۄڈنِکی چکرٕ آب چھُنہٕ کینٛہہ۔ کینٛہہ چیٖز گٔے وۄنۍ جمع اتہِ، کینٛہہ چیٖز گٔے جمع۔ اکھ گوٚو توکل تہٕ صبر یُس حضرت ہاجرن کوٚر۔ توکل صبر معنی گوٚو رۄبہٕ سٕنٛدِس فٲصلس روزُن رضامند۔ صبر تہٕ توکل پتہٕ کرُن مگر کوٗشش۔ جوانو، اس درس کو سنو۔ سانہِ زندگی اندر چھِ مشکلات، مگر یُتھ مشکل چھُنہٕ کینٛہہ کہِ بچہِ چھُ تریشہِ بدل مَرِ وۄنۍ۔ نہ، یُتھ مشکل چھُنہٕ اَسہِ۔ لیکن حضرت ہاجرہن ترٲے نہٕ ہتھیار کینٛہہ۔ ییٚمۍ ابراہیم مےٚ نِش دوٗر کوٚر، تٔمِس خالقِ کائناتس چھِ برابر مےٚ پٮ۪ٹھ نظر۔ ژٕ وَن، ییٚمۍ بہٕ پٲدٕ کوٚرُس، تٔمِس خالقس چھِ مےٚ پٮ۪ٹھ نظر۔ مگر زندگی اندر یِنَے امتحانات، أسۍ وٕچھو ژٕ کرکھا کوٗشش کِنہٕ نہ، ژٕ کرکھا توکل کِنہٕ نہ۔ یِہے کوٗشِش کران چھےٚ صبرٕ تہٕ توکل پتہٕ حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ ترٛیٚیِم نقطہٕ، یہِ ہمدردی چھَس موٗجوٗد۔ یۄس ہمدردی اَسہِ مُسلمانَن ختم چھِ گٔمٕژ دِلو منٛز۔ اگر یِہوٚے صبر أسۍ پٲدٕ کرو، توکل کٔمِس پٮ۪ٹھ کرو؟ ذاتِ پاکِ حضرت اللہ۔ اور توکلس سۭتۍ تھاو جدوجہد تہٕ محنت جٲری، کوٗشِش جٲری۔ اور امہِ پتہٕ آسہِ یہِ معاشرٕ اکھ أکِس سۭتۍ محبت اور ہمدردی کران۔ اگر یِمے ترٛےٚ چیٖز وٕنکیٚن معاشرس منٛز جمع گژھن، بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ، توکل، کوٗشِش، بیٚیہِ ہمدردی۔ اگر یِمے ترٛےٚ چیٖز یتھ معاشرس اندر پٲدٕ گژھن، تیٚلہِ چھا پتہٕ تیٚلہِ کیٛاہ فٲصلہٕ کرِ خالقِ کائنات؟ زٔمیٖن چھا ییٚتہِ نہٕ کُل تہِ چھُ وۄپدان، آبہٕ قطرٕ چھنہٕ قطرٕ۔ مگر أکۍ خاتوٗنہِ ہسا چھُ توکل کوٚرمُت کٔمِس؟ یا سبحان اللہ۔ ہے، خاتوٗنہِ ہسا چھُ کوٚرمُت توکل احکم الحاکمیٖنس پٮ۪ٹھ۔ کٲنٛسہِ بُزرگس سۭتۍ نہٕ، کٲنٛسہِ بٔڑِس مۄہنوِس پٮ۪ٹھ نہٕ، معاشرٕ کٮ۪ن لوٗکن پٮ۪ٹھ نہٕ۔ ہے، توکل ہسا چھُ تٔمِس ذاتس پٮ۪ٹھ، یُس برابر اگر ستن زمینن تل اکھ ریٚیہِ آسہِ نا قدم تُلان، خالقِ کائناتس چھِ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن قدمن پٮ۪ٹھ تہِ نظر۔ یہِ عقیٖدٕ گوٚژھ نہ اَسہِ پٲدٕ گژھُن۔ خاتوٗن چھُ توکل کوٚرمُت، خاتوٗن چھِ سعی تہٕ کوٗشِش کٔرِتھ۔ خاتوٗن چھِ ہمدردی۔ اکھ چکر نہٕ، ستھ چکر چھِ ہمدردی منٛز لگاوان۔ خبر تُہۍ ما ؤنِو آز، "مولوی صٲب، یہِ کٔرٕتھ ژےٚ ہمدردی ماجہِ ہٕنٛز تہٕ نیٚچوِ سٕنٛز بیان، یہِ چھِ فطرتن لیٚکھِتھ۔" غلط۔ کٔشیٖرِ اندر گٔے واریاہ کیس، واریاہ حٲدثات، یتھ نہٕ مےٚ گواہی ضروٗرت تۄہہِ برونٛہہ کنہِ چھِ کینٛہہ، تُہۍ چھِو سٲری تَمِکۍ گواہ۔ بچہِ دیُت اللہ تعالیٰ ہن سانہِ أکِس بیٚنہِ، أکِس ہمشیرس، 50,000 رۄپیَن ژھُنُن کٕنِتھ۔ کٕنان چھا؟ بیٚیہِ چھُ ہٮ۪نہٕ وول تھاوان لیکھِتھ، دوٚپنس، "مگر أمِس سۭتۍ روزی نہٕ ژےٚ رِشتہٕ، نہ زانو، نہ زانکھ۔" تُہۍ چھِو وَنان بَچَس تہٕ ماجہِ چھِ ہمدردی، کۄس ہمدردی چھَس یَتھ حیوانیت کِس معاشرَس اندر، ییٚتہِ اِنسٲنیت ناپید چھِ گٔمٕژ۔ یہِ چھےٚ کَتھ شرمہِ ہِنٛز، یِمَن کَرٕ ہا نہٕ بہٕ اوکُن اِشارٕ، مگر تُہٕنٛدِس ذہنَس منٛز ما وۄتھِ ہے، یہِ ہسا چھُ ماجہِ تہٕ بَچہٕ سُنٛد یہِ ہسا یہِ رِشتہٕ۔ اَتہِ ہسا چھِ ویسے ہمدردی۔ یَتھ معاشرَس سۄ ہمدردی تہِ ختم گٔمٕژ۔ بچہ آیہِ زندے، یپٲرۍ زاے ماجہِ، اسہِ لٔبۍ ڈسٹ بینن اندر تِم یتھ معاشرس منٛز۔ سوشل میڈیا چھُ عام، تصویر آسنو تۄہہِ وٕچھمٕژ۔ گوٚو، یُس یہِ شفقت چھےٚ نا، یہِ چھےٚ سانیو دِلو منٛز رٲومٕژ۔ ییٚمِس بچہِ سٕنٛز شفقت یتھ معاشرس اندر رایہِ، مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز شفقت رایہِ، تتہِ روزِ انسٲنیتٕچ، ہمسایہِ سٕنٛز شفقت، رشتہٕ دار سٕنٛز شفقت، دوستہٕ سٕنٛز شفقت؟ یہِ آسہِ حیوانن ہُنٛد معاشرٕ۔ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚمہِ دُنیا درٛامُت چھُ ابراہیم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرزندِ ارجمند، پیغمبر چھُ زبردست ووٚدمُت، زبردست۔ صحابہ فرماوان، "اَأَنْتَ یا رسول اللہ؟ عظمت والے پیغمبر، اولاد درٛاو ییٚمہِ دُنیا، ژٕ تہِ چھُکھ ودان؟" دوٚپُس، "انہا لرحمۃ۔" صحابو، یہِ چھےٚ رحمت خالقِ کائنات دِلس منٛز ترٛٲومٕژ اَسہِ۔ یہِ چھےٚ یِہے رحمت انسانس ودناوان۔ و الا مےٚ ہا چھُ زبردست، بہٕ ہا چھُس رٲضۍ رۄب سٕنٛدِس فٲصلس۔ مےٚ ہا چھُ تی منظوٗر یہِ ابراہیمس متعلق خالقِ کائناتن لیوٚکھمُت۔ مےٚ تی منظوٗر یہِ رۄبن مٲلِس متعلق، بچس متعلق لیوٚکھمُت۔ مگر مےٚ تہِ ہا چھُ ابراہیم سٕنٛزِ جُدٲیی ہُنٛد زبردست دُکھ۔ أمۍ ابراہیم سٕنٛزِ جُدٲیی ہا ودنو محمد رسول اللہ۔ یہِ گوٚو پیغمبرن ہُنٛد حال۔ سانہِ معاشرُک حال وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ چھِ کران۔ مول چھُ کورِ ذبح کران، تصویٖر چھےٚ موٗجوٗد ییٚتہِ۔ نیٚچو چھُ ماجہِ ترٛیٚیو پورو پٮ۪ٹھ بۄن دِوان دٲرِتھ۔ یہِ چھےٚ ییٚتہِ دۄن ژۄن پانٛژَن رٮ۪تَن برونٛٹھ یہِ حٲدثہٕ گوٚمُت۔ یہِ چھُ سون حال۔ یہ ہمارا معاشرہ۔ یا رسول اللہ۔ حج کرن وٲلۍ، یہِ نہ چھُنہٕ حجرِ اسودس بوسَے یوت کرُن کینٛہہ، خانہ کعبس طوافٕے یوت کرُن کینٛہہ۔ امہِ پتہٕ چھُکھ مائے زمزم، آبِ زمزم چٮ۪وان اور امہِ پتہٕ چھُکھ صفا مروہس بس دور لگاوان۔ اس دور کی تاریخ، اس سائنس کی تاریخ کو پڑھ لیجئے۔ اتھ ہسا چھِ ہسٹری پتہٕ کنہِ، أکۍ خاتوٗن چھُ توکل کوٚرمُت کٔمِس پٮ۪ٹھ؟ ذاتِ ذوالجلالس پٮ۪ٹھ۔ أمۍ توکلن چھےٚ یہِ سعی پٮ۪ٹھ واتنٲومٕژ، أمۍ چھِ دورٕ دورٕ کٔرمٕژ صفا مروہس درمیان۔ اکُے چکر نہٕ، ستھ چکر چھِن ہمدردی منٛز لٲگمٕتۍ۔ یہِ گوٚو بندٕ سُنٛد فٲصلہٕ۔ ژٕ کیٛاہ کرکھ رۄبس متعلق؟ پتہٕ وٕچھو رۄبہٕ سُنٛد فٲصلہٕ۔ باقی چھُ تاریخ پرنہٕ سٲرٕے وٕنکٮ۪ن کینٛہہ، یہِ چھُ بڑٕ مشکل۔ اللہ تعالیٰ چھُ امہِ یہِ ہسا کنیو سۭتۍ بٔرِتھ یہِ زٔمیٖن، ییٚتہِ پہاڑ چھِ کنٮ۪ن ہٕنٛدۍ، ییٚتہِ نہٕ کُل چھُ، ییٚتہِ نہٕ آبہٕ قطرٕ چھُ۔ نس اے زٔمیٖن پھٹ، ژٕ پھٹ اور آب از جہار ہیوٚر کُن۔ تِکیٛازِ اَسہِ پٮ۪ٹھ ہسا چھُ أکۍ خاتوٗنہِ توکُل کوٚرمُت۔ یا سبحان۔ تٔمۍ سٕنٛدِس اَتھ توکُلَس گژھِ نہٕ ٹھیس واتٕنۍ آز کینٛہہ۔ سُہ گژھِ نہٕ پنٛنِس اولادَس پانَس برٛونٛہہ کَنہِ وٕچھِنۍ موت و حیاتٕچ کشمکش۔ أمۍ سُنٛد روح گوٚژھ نہٕ قبض گژھُن، أمۍ سٕنٛدِس اَتھ توکُلَس واتہِ ٹھیس۔ أمۍ سٕنٛدِ اَتھ کوٗشِش چھِ أمِس باسہِ یہِ رائیگان تہٕ ضایہِ گژھان۔ یہِ ہمدردی راوِ پگاہ۔ اے زٔمیٖن، ژےٚ چھُ أنٛدرٕ کنہِ آب چھُ نِکھان ہیوٚر۔ آز چھُ حٲجِس وَنان قرآنِ مجیٖد، "جاؤ، مکہ مکرمہ چلے جاؤ۔ زندگی گژھی تبدیل۔ تیری پوری لائف چینج ہو کے رہے گی، جاؤ۔" پتہٕ وٕچھ سا یِم آبِ زمزم چٮ۪وان چھِ۔ آبِ زمزمٕچ تاریخ پٔرۍزِ یِمن، ادٕ ٲسۍزِکھ مکہ مکرمہ سوزان۔ صفا مروہ کی تاریخ ان کے سامنے نقل کرو، امہِ پتہٕ سوٗزیو حجس۔ أکۍ خاتوٗنہِ ہسا چھُ ربس پٮ۪ٹھ توکُل کوٚرمُت۔ أکۍ خاتوٗنہِ ہسا چھِ کوٗشِش کٔرمٕژ۔ یہِ کوٗشِش چھَنہ کَرٕنۍ اِنسانَس۔ أمۍ ہسا چھِ ہمدردی زبردست أمِس اولادَس مُتعلِق۔ نہ دَپہِ ہا پنٛنہِ پانہ بَچو، مےٚ کیٛاہ چھُ وۄنۍ بَچَس کَرُن؟ یِتھ پٲٹھۍ ییٚتہِ ژھٕنان چھِس دٲرِتھ، ہے وۄنۍ چھےٚ مےٚ ترٛےٚ کورِ، ژوٗرِم لگاوُن ڈسٹ بِنَس منٛز۔ لاسٹَس اگر بہٕ تۄہہِ کَتھ وَنہٕ، ییٚتہِ چھِنہ وَنان أسۍ قۄربان، 2-3 مِنٹ گژھن، معٲفی دیٖزیو مےٚ۔ ہے، وۄنۍ کُس حض اَنہِ قۄربان کَٹھ؟ پَتہٕ چھُے پُج اَنُن۔ پَتہٕ گوٚو یہِ قۄربان، پَتہٕ گوٚو بٲگراوُن۔ ہے، ییٖژ ژیٚٹۍ کُس حض ہیٚیہِ وٕنکٮ۪ن؟ نعوذ باللہ۔ ہے، یہِ کُس حض مسلہٕ؟ وٕنکٮ۪س دورَس منٛز نہ حض چَلی نہٕ۔ اور اَمہِ عظیٖم سنت نِش چھُ محروٗم۔ مےٚ پوٚر وٕنکٮ۪س زمزم، مےٚ ما پوٚر حضرت ابراہیم کِتھ پٲٹھۍ گوٚو قۄربان؟ ہے، دوٚپنَس ربن، ہے، نہ سا، نیٚچوٗ ہسا چھُ اَسہِ برٛونٛہہ کَنہِ ذبح کَرُن۔ یہِ پَرٕ بہٕ کُنہِ ساتہٕ اِن شاء اللہ۔ یہِ چھےٚ بیٛاکھ اَکھ تاریٖخ اَکھ، ییٚلہِ أسۍ حج کَران چھِ۔ وٕچھِو، ربَن کیٛاہ چھُ نظام تھوٚومُت۔ حج چھُن تھوٚومُت اَکی لَٹہِ فرض، مگر کائناتٕکۍ سٲری لُکھ ہٮ۪کَن ایٹ اے ٹایم جمع گٔژھِتھ۔ مگر حج کٮ۪ن معاملاتن منٛز چھُن تھوٚومُت، دوٚپُکھ، ہے، حٲج صٲبَس چھُ حجہِ ہُتہِ قۄربٲنی، مگر کائناتس اندر یُس تہِ گُزارٕ وول، تٔمِس گٔے پننِس گرس منٛز قۄربٲنی، تاکہِ أسۍ ہسا کرو جمع یہِ۔ یا آسہِ ہا حٲج صٲب عرفاتس اندر، أسۍ ہسا دپو کائنات کِس شخصس، ہے، ژٕ تہِ ٲسۍزِ 9 مہِ ذوالحجہ روزدر روزان، أسۍ ہسا کرو برابردی۔ حجٕچ عظمت چھےٚ اٹل، تتھ منٛز چھُس بہٕ یژھان ونُن، مگر عبادت کرِ خالقِ کائناتن جمع وٕنکٮ۪ن۔ تکبیرات چھُ تلبیات پران حٲج صٲب، ہے، ژٕ تہِ ہسا پٔرۍزِ کٔشیٖرِ منٛز، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ، تاکہِ تلبیات چون تکبیر ہسا کرو جمع کائناتس منٛز۔ سُہ ہسا کَری تَتہِ قۄربان، ژٕ ہسا کٔرۍزِ گرِ۔ دَپان، ہے، یہِ ژیٚٹۍ کٔمِس ہسا چھےٚ وٕنکٮ۪ن، یوٗت برداشت کٔمِس؟ مۄکلیو۔ یہِ چھُ سون ایٖمان۔ یِمن نہٕ گُزار چھُ، بہٕ چھُس نہٕ تِہنٛز کَتھ کران۔ بیٛاکھ اکھ طبقہٕ چھُ سٲنِس معاشرس اندر۔ فلاں دارالعلوم والے، تِمے رٹان چھِ قۄربان وۄنۍ۔ ہے، چھُنا صلاح وۄنۍ، کتھ ہے یہِ ہسا مٮ۪نٛگہٕ دَگ مٔلۍ۔ رۄپیَس 10,000 کَرو تِمنٕے حوالہٕ۔ تِمن دارالعلوم والٮ۪ن تہِ چھِ أسۍ وَنان، تُہۍ چھِو رٕژٕ کامہِ کَران۔ بَچہٕ چھِوکھ پَرناوان، تربیت چھِو دِوان، مگر یہِ ما کٔرۍتو، یہِ ما کٔرۍتو، یہِ چھِ یِمن سُنتن جنازٕ پَران۔ کٲنٛسہِ ما آسہِ ہا جُرت تہٕ غٲرت، دَپہِ ہا، "بہٕ ہا کَرٕ بہٕ قۄربان"، مگر ژےٚ تھٲوتھَس وَتھ کھُلٲوِتھ۔ پتہٕ چھِ حدیث ونان، ہے، وکالت چھِ جٲیِز۔ وکالت کیٛاہ چھِ جٲیِز؟ شریعتس اندر چھےٚ وکالت صحیح۔ شخص چھُ حجس درٛامُت، أمِس چھِ سکت، یہِ چھُ حجس درٛامُت۔ بُڈٕ چھُ، بُزرگ چھُ، بٮ۪مار چھُ، یہِ چھُنہٕ رمی جمرات ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ۔ ہے، یہِ شیطان مارا دَپان چھِ، ہے، بیٛاکھ حٲج صٲب مارِ، گۄڈٕ مٲرِن پنُن، پتہٕ مارِ چٲنۍ۔ شخص چھُنہٕ حج ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ، یہِ چھُ کٲنٛسہِ دَپان، میٛانہِ بدل کر۔ مگر سُہ شخص یُس گۄڈٕ پنُن حج آسہِ کوٚرمُت۔ أمِس آے بوے چھُ گرس اندر، رشتہٕ دار چھُس، ہمساے چھُس، یہِ چھُ بِچارٕ کُنہِ جایہِ سفرس منٛز، ہسپتالس اندر چھُ پھسیومُت۔ ہے، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ وکالت جٲیِز، مگر کٔمِس؟ پننِس بٲیِس بنایہِ، ہمسایس بنایہِ، دارالعلومس کیٛاہ اتھ سۭتۍ؟ امہِ سۭتۍ میلیو لوٗکن بہانہٕ۔ تۄہہِ آسیو نیت رٕژ، أسۍ چھِنہٕ نیتن پٮ۪ٹھ حملہٕ کران۔ مگر اکھ وقت ووت، ییٚتہِ چھِ واریاہ ونان، "اسہِ نہ حض پَیی، پاپہٕ دِوان کتھ تام دارالعلومس، پتہٕ چھِ اسہِ مازس 2-3 کِلوٗ گرٕ واتان۔" گوٚو، اتھ ٲسۍ سنتس پوٚر اسہِ جنازٕ حض۔ آز ووٚن تس مٮ۪نٛگہٕ دگ، کٲنٛسہِ دیُت دارالعلوم، چٲنۍ بچہِ دِنہٕ پگاہ دارالعلومس سۭتۍ۔ یہِ چھُ اَسہِ دیٖن۔ کیٛاہ سا، أکِس عظیٖم اِنسانَس چھُ، پیغمبرَس چھُ رۄبَن ووٚنمُت، "اے، ژٕ کَرُن سا خوابَس منٛز۔" جبریٖل آو نہٕ، خوابَس منٛز دوٚپُس، "ہے، پَنُن اولاد کَرُن ذبح۔" رۄبَن فرموو، "فلما أسلما"، ییٚلہِ حضرت ابراہیمن پننِس بچس ووٚن، دوٚپُس، "گوٚبریا، بہٕ ہا چھُس بار بار خوابس منٛز وٕچھان۔" دوٚپُس، "اے ابراہیم، بابا، یہِ ژےٚ حُکُم یِوان کرنہٕ چھُے، ژٕ کر تی، ژٕ مہ وٕچھ میٲنِس زُوس کینٛہہ۔" یعنی ابراہیم، "أسلما" چھُ تثنیُک صیغہٕ، یِم عربی زانان آسن، دپان، دۄنوٕنی کوٚر سرنڈر خالقِ کائناتس برونٛہہ کنہِ۔ دۄنوٕنی کیٛاہ کوٚر؟ اللہ تعالیٰ چھُ ابراہیم ونان، "ژےٚ ووٚنتھم ذبح کرُن، مےٚ چھَنہٕ وۄنۍ اولاد سٕنٛز ضروٗرت کینٛہہ۔" ییٚمِس اولادس وننہٕ آو، "ژٕ گژھکھ ذبح"، دوٚپُس، "خالقِ کائنات سُنٛد حُکُم، مےٚ چھَنہٕ پننہِ جانٕچ ضروٗرت کینٛہہ، ژےٚ چھُے قۄربان۔" سُہ چھُ کران حوالہٕ لُکن۔ رٹن وٲلۍ تہِ چھِ رٹان۔ کوٚت گوٚو جُرأت، کوٚت گٔے ہمت مُسلمانس؟ اے زمیٖن، ژٕ کیٛازِ چھُکھ پھٹان؟ یہِ چھُ بۄنہٕ کنہِ آب چھُنہ، یہِ کیٛازِ چھُنہٕ ہیوٚر کھسان؟ ہے، أکۍ خاتوٗنہِ ہسا چھُ رۄبس پٮ۪ٹھ توکل کوٚرمُت۔ ماءِ زمزم کھوٚت ہیوٚر۔ أمِس ہاجرس، أمۍ لٲج دوس اَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ۔ دوٚپُن، "ہے، مےٚ چھُنہ بچس وۄنۍ کھوٚت یہِ آب، خبر پتہٕ آسیا کِنہٕ نہ۔" اچانک گوٚو پٲدٕ۔ بیان کوٚر محمد رسول اللہ، "رحم اللہ أم إسماعیل۔" حضرت اسماعیل سٕنٛدۍ ماجہِ کٔرِن، یعنی حضرت ہاجرس، رۄب رحم۔ اگر نہٕ یہِ دوس تٔمۍ گَجے نا، یہِ آسہِ ہا قیامت کِس صبحس تام اَکھ چشمہٕ، اکھ نہر اکھ جٲری۔ 30 لچھ حٲجۍ، لاسٹ پویِنٛٹ۔ معٲفی دیٖزیو، کینٛہہ منٹ گٔے ژیر، مگر 10 منٹن ہٕنٛز قربٲنی گژھِ مُسلمان دیُن کُنہِ ساتہٕ۔ 10 منٹن ہٕنٛز قربٲنی۔ 30 لچھ حٲجۍ نِیِو کم سے کم۔ ییٚلہِ اورٕ حٲجۍ صٲب یا دَپہِ، "حٲجۍ صٲب، کیٛاہ اوسُکھ چٮ۪وان؟" اکثر دَپہِ، "ہے، بہٕ اوسُس زمزم چٮ۪وان۔" پتہٕ ییٚلہِ مدیٖنہ گوٚو، دوٚپُن، "ہے، تتہِ حض اوس مسجد نبویس اندر تہِ زمزمُک انتظام۔" نہ مگر ژٕ چھُکھ نہٕ ہٮ۪کان ٹھنڈٕ تریش، دپان، "نہ حض، تتہِ اوسُے گرمی ہُنٛد تہِ انتظام، اڑٮ۪ن کوٗلرن اندر اوس نہٕ، تتہِ اوسُے گرم، اڑٮ۪ن جاین تہِ اوس ٹھنڈٕ۔" گوٚو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ چانٕس چلُن۔ پتہٕ ؤنۍ زِ حٲجۍ صٲبس، "ون رۄب سُنٛد، رۄب چھُے گواہ۔ یِمن 40 دۄہن ژٕ اتہِ اوسُکھ، 30 دۄہن، کوٗتاہ آب آسی زمزمُک چوٚمُت؟" کٔرِو فٲصلہٕ۔ ییٚلہِ نہٕ کِہیٖنۍ کِہیٖنۍ اَتھ نٔتیٖجہٕ نیرِ، 40 دۄہن، بیٚیہِ گرٕ 5 لیٖٹر ہٮ۪تھ۔ یہِ چھِ أسۍ نِوان 5 لیٖٹر۔ یِم نزدیٖک مُلکن ہِنٛدۍ چھِ تِم 30 30، 40 40 لیٖٹر نِوان۔ تِمن چھِ پننہِ گاڑِ سۭتۍ یا مُلکو تھٲومٕژ یہِ ہسا، یہِ سہوٗلیات۔ ییٚلہِ نہٕ کِہیٖنۍ نہ، کِہیٖنۍ نہ، مُختٔلِف أسۍ وَنو، کم سے کم 30 لچھ حٲجۍ چھِ أکِس رٮ۪تس اندر کم سے کم 50 لیٖٹر آب استعمال کران۔ کٔرِو 30 لچھ ضربِ 50 لیٖٹر أکِس رٮ۪تس اندر، یہِ کیٛاہ چھُ نیران أنٛدرٕ کنہِ؟ 30 لچھ ضربِ 50 لیٖٹر، یہِ ؤنِو، یہِ کوتاہ آب بنیو رٮ۪تس؟ یہِ کتہِ چھُ نیران؟ ہے، یہِ ہسا چھُ اَکہِ خاتوٗنہِ توکل کوٚرمُت۔ یہِ ہسا چھُ رۄبہٕ سٕنٛدِس مٲدانس منٛز اَکہِ خاتوٗنہِ کوٗشِش کٔرمٕژ۔ أمِس ہسا ٲس ہمدردی۔ یہِ ہمدردی، توکل تہٕ کوٗشِش تھٲو خالقِ کائنات قیامت کِس صبحس تام موٗجوٗد۔ یِہوٚے رۄب چھُنہ سون؟ ژےٚ چھِنہ مُشکلات؟ ژےٚ چھِنہ زندگی اندر مسٲیِل یِوان؟ جوانا، ژےٚ سۄے ونان۔ یِوان چھِنہ؟ کر توکل، کر کوٗشِش، ما گژھ حرامس کُن۔ تھاو اکھ أکۍ سٕنٛز ہمدردی، ما دپ ہے بٕے یوت گژھٕ زندٕ روزُن۔ یِمے ترٛےٚ چیٖز کر پٲدٕ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کری کائناتٕچ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ وتھ آسان انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ چھِ منگان، پروردگارا، سانٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ کر رحم۔ فاعتبروا یا أولي الألباب لعلکم تفلحون۔